Aicí, aquò es del plan de muscat, aquò es del plan grefat, que veses. E i a de gentas grapas, aquesta annada la vinha es estada polida per çò que i a pas agut de malautiá. Se son metut a plantar del plan grefat, qu'es vertat que quò es una melhora qualitat pel vin, mès aicí quand arribèt lo filoxèra, a la fin de las annadas 1800, e se metèron a plantar de l'ibrida, per çò que lo plan grefat èra un plan dirèct, de d'abòrd, mès que quand lo filoxèra arribèt, calguèt lo grefar sul plan american, e se metèron a plantar de l'ibrida. E que l'ibrida, quò fa un rendament que belcòp melhor que non pas del plan grefat, e pièi aquò's pas malaute. E quò es vertat que quò es un patrimòni qu'es en tren de disparéter, per çò que totas aquelas sòrtas d'ibrida qu'i aviá a l'epòca, n'i a belcòp qu'an disparetut. Ai la cava amb tot lo material, mès fau pas plus vin, per çò que ieu ne bevi pas gaire, ara. E puèi lo vin, cau de monde que aiman aquel vin, e puèi lo monde ara lor cau del vin amb un bocin pus de melhora qualitat, e puèi, bon, i a pas belcòp de monde que s'interèsson encara a biure del vin atau, e dins lo temps, dins lo vilatge, tot aquò fasiá son vin, tot aquò, anàvem biure un còp a lo visin, e puèi, e puèi beviam aquel, lo nòstre vin, mème que siá pas extraordinari, quand èra bien trabalhat, picava pas, èra bevable, ieu dise, e puèi, bon, quò èra una façon de biure que ara a disparetut un pauc, entre d'autres. E, bon, e i a pas plus lo monde, i a pas que ieu qu'ai un pauc de vinha dins lo vilatge, ti, ara. E tot aquò es acabat, dins lo temps lo país èra catat de vinha, pertot. Aquò vos balha de trabalh dins l'annada, aquela vinha? Oui, quò me demandava del trabalh, mès bon, a l'epòca, i aviá mon paire encara, e quand mon paire partièt, morièt, demorèt encara, i aviá una brava ectara de vinha, e contunhèri a la trabalhar. Per çò que i a quicòm qu'arribèt, c'est que i a lo deserbant après. E lo deserbant èra quicòm que, on arribava a maîtrisar l'èrba, de sap, e las vinhas, e quò demandava belcòp mens de trabalh. I aviá pas besonh de foire cada ans. E puèi passàvem just un pauc de deserbant, e que las vinhas èran bien implantadas amont, e puèi, quò es vertat que on fasiá un rendament de vin. E puèi aquel vin se vendiá en partida al monde del coin, mès uèi, i a pas degús per crompar del vin coma aquò, per çò que lo vin se vendiá en mièja pèça o en barrica. E venián quèrre quò d'aquí a la cava, e puèi voilà, mès dins les ostals i aviá belcòp de monde, e n'i aviá que lor caliá, 100 litres de vin fasiá pas lo mes, eh. E caliá, i aviá belcòp de clients coma aquò, mas que tot aquel monde ara sul cementèri, i a pas plus degús que beve del vin coma aquò, o pas quauques cases, mès n'i a pas fòrces. E puèi per de qué bevián coma aquò? Mès lo vin, dins lo temps, cau dire que lo vin èra un aliment. Ièr encara i aviá un reportatge l'autre jorn a la television qu'agachèri sul vin, justament, e disián que dins lo temps, lo vin èra un aliment, quò èra quicòm que fasiá partida d'aquò que, qu'esparnhava lo manjar. E lo monde beviá belcòp, e quò lor donava un pauc de bon per trabalhar tanben, per çò que lo trabalh èra dur. E quand totes les maçons, tot aquò, avián lo litre de vin en permanéncia per biure, e i aviá de maçons aicí que ieu ai conegut que son venguts plan vièlhs, e que bevián lo vin del país, e n'i aviá que bevián 5, 6 litres de vin per jorn, mès quò èra del vin qu'èra pas fòrt, fasiá 8, 9 degrés, e quò fa que, e puèi quò èra un vin naturèl, e puèi quò pas quò d'aquí que le, uèi, quel que beuriá 7, 8 litres, 3 o 4 litres de vin per jorn del vin en botelha o del vin crompadís, aquí, dins le, ben, quò seriá pas possible, quò, quò fariá pas. Fa que avètz agut rason, fin finala, de continuar amb aquel ibrida. Lo temps d'ara vos balha rason. Belèu nos balharà rason dins lo temps, mès on ne sap pas, per çò que cau qu'i age del monde de s'apassionar, que coneisson de ça lo trabalh de la vinha, e puèi quò es quicòm que belèu que seriá, se tornar a remetre en question, per çò que amb las malautiás qu'i a uèi sul, per çò que dins lo plan grefat, las annadas, encara aquesta annada que fa sec, bon, quò, I a pas agut de malautiá, quò, mas i a de las atacas de mildiu, de black rot, cau sulfatar, i a de vinhòbles sulfatan una dotzena de còps per an, e quò fa bèlcòp quand mème de traitaments, e totes aquestes traitaments après se tròban dins lo vin, tandis qu'ambe de l'ibrida, podètz sulfatar ambe tres, quatre còps, quò arriba a passar. Voilà, e pi, bon, tot aquò que se, non, e corriá remetre tot aquò, e corriá que de monde s'interessèsson, perque es vertat que per far son pichon vin pel plaser, quoi, juste aquel que se vòu interessar a far son vin, ieu pense que quò seriá de plan que poriá èstre remetre, se poriá tornar plantar. Mas enfin, bon, quò es l'avenir qu'o dirà. Veirem ben. Mas enfin, ieu li crese pas tròp. Mas enfin, bon, cau totjorn, e ben, pensar que belèu un jorn quò poriá interessar a quauqu'un. E es que pensas que, en rapòrt a 20 o 30 ans abans, lo temps quand mème cambia, lo vejaire del monde quand mème? Oui, perque dins lo temps lo monde, quand tota aquela chimia arribèt, lo deserbant, tot aquò, lo monde, ben, se serviá d'aquò, quò èra magic, lo deserbant. Ben, pensar del deserbant dins una vinha, i aviá pas plus èrba tota l'annada, quò èra, ti conte, quò èra fantastic, mas que nos avián pas dit que i aviá des efèts segondaris, que i aviá de monde que perque dins les vinheirons del Miègjorn, sortièron un produit qu'èra fach ambe de l'arsenic per netejar les pès de vit. E ieu sai bèlcòp de vinheirons que, ben, morièron a 40, 50 ans, e ben, a causa d'aquò d'aquí, quò siá reconegut per la medecina, per que quò èra talament nocif. Mas lo monde o sabiá pas, pi se protejavan pas coma uèi. Metián pas de masque, se vestián pas, e pi sulfatavan las vinhas en t-shirt, e ben, per dire, ben, sûr que se protejavan pas, e qualques-uns que sièron, i aviá qualques-uns que sièron malauts, e mème mòrts a causa d'aquestes produits. E uèi tot aquò es tornat a remetre en question, perque, ben, quand mème, quò es dangerós, se cau trabalhar de la vinha per aveire una bona recòlta, e se cau sulfatar una quinzena de còps, e ben, i a de las questions a se pausar, quand mème, sus la santat del monde. E voilà, perque l'ibrida, quò es vertat que per aquel que fariá son vin, e ben, quò es quand mème, i auriá pas besonh de tant de traitaments. Lo tastatz, lo vòstre vin, quand mème? Oui, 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 mas aqueste ser se tirem lo vin, amont lo tastarem, oui, oui, mai parlarem de l'ancien temps, de tot aquò. Quò es aquò qu'es interessant, amb de monde coma aquò que, enquèra amont a Camporièrs, n'i a quauqu'uns coma aquò que son interessats per, qu'an lor vinha tanben, e pi coma ieu, tè, e pi que fan lor vin. Podèm dire lo nom, belèu? Bon. Non, per lor far plaser. Ben, ieu, Brassac, o alèra, ben, Monsieur Brassac, o alèra Jean-Pierre Brassac, e pi ieu, Damours, qu'amont que fan lor vinhas, e se son interessats enquèra per far lor vin coma aquò. E quò es vertat que aquò es una tradicion del país.